Time do you have for screening? You have to ask me. Do you have? Aboliasio ŋun kesi eyaŋaunito aboliak ilukumin iuni akwatakany luda elomunito kotoma odistriktan akwatakany sana lukany aŋon kotoma agoriek luegitigita ko Uganda. Kayo listing one. When does it? Which time do you have for screening? You have to ask me. Do you have? Pauline Musigire apolon ecoloŋ loko Uganda Primary Schools Sports Association ŋesi keu ebe enabalo iteimun nesi keuna. My biggest call to all districts taking part in this championship is discipline and care for the athletes. The people, the children we are having need maximum attention. Can they tour, explore, and see how best we can enjoy games and sports? They are even seeing the school where His Excellency the President studied from. It is even a host school. So people are seeing, oh, kumbe things happen that way. Airiamun ŋin nesi ewadikat idwe likar tomon aŋon kede itomon akanyape luda itolosete kotoma adoketan idwe lisap kede apesur. Aboliasio ŋun nuda potu itegiarus erasa 19 08 kes epote aŋetakin erasi 5 kolap kalo ebunit. Edistrikta loko Wakiso eso kalatubor abu iteleka ikopo luegitigita kotoma airiamun nada ajaikina Masaka City. Gabriel Esiku kanuka TV East ko ibuga Mbarara.